ሰላመትነ እንዴ እንቀድም፣ ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅነ እግል ነአንብት ሰልፍ ክምሰለ ልሙድ እብ አክባር እግል ነስተብዴ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ወራታት ጀለቦት ዓሳ፣ ሕማም ኮሮና እግል ዳፍዖት ለፈግረ መምርሕ እበ ለለሐሽም አግቡይ ልትሰርገል ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ ገድገድ ምዴርየት ሽዕብ ከረም አውለት እንዴ ኢተአቴ፣ ምን አካናት ውቁል ለለደንን ወሓይዝ አስክ ግርሆም እግል ለአቱ፣ እብ ገበይ ፊራሮ ሕበር ለለአትሐዜ መዳላይ ወዱ ህለው። መሕበር ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ ዲብ ከደማት መአሰሳት ዓፍየት ለልውዕል አላት እግል ውዛረት ዓፍየት ሰለመ። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ዝያድ 500,000 ናቅፋ፣ ዲብ እማራት ለነብሮ ህዬ ዝያድ 28,000 ደርሀም ትበረዐው። ዲብ ሊብያ ፍሩራም ለህለው ቅዋት ካርጅ እግል ልፍገሮ እትሓድ ኤውሮጳ ማሌ ዮም 10 ጁን እብ ድግማን አትፋቀደ። እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እቅትሳድ እዲና ዲበ ሰነት 2020 እብ ዝያድ ስስ ምእታይት እግል ልድሀር ክምሰል ቀድር ተቃሪር እቅትሳድ ጌሞ። ወስልሓም ሐሽምት ቦኮ ሐራም ማሌ ለሀ ዮም 9 ጁን ዲብ እንክር ቅብለት ናይጄርያ እበ ለወደው ህጁም ሐድ 70 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወሳኢል እዕላም እግል ሰብ ሰልጠት ናይላ ዱለት እንዴ አሸረየ ሐበረየ። ለዐበየ ርእስ አክባር ሰመዕናኩም ተፋሲሉ እንዴ ተለ ልትቀደም። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ወራታት ጀለቦት ዓሳ፣ ሕማም ኮሮና እግል ዳፍዖት ለፈግረ መምርሕ እበ ለለሐሽም አግቡይ ልትሰርገል ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። መስኡል መአሰሰት ዓሳ ናይለ አቅሊም አሰይድ ካልድ መሐመድ እግል ኤሬና ዲብ ለሀበየ ሐብሬ፣ ሕኩመት እተይ ዓሳ እብ ዐደድ ወጅንስ እግል ልዕቤ ወመንበረት መጀልበት ዓሳ እግል ትስኔ ለትፈናተ ሰዳይት ወዴ ክምሰል ጸንሐት ሐቆለ ሸርሐ፣ ፍገሪት ናይ እሊ እተይ እሊ፣ ዲብ ጀለቦት ዓሳ ለከድሞ ዲብ ለዐቢ ክምሰል መጽአ አፍሀመ። መጀልበት ዓሳ ዲብ እሊ ወክድ ሕማም ኮሮና እግል ሊደው ለወጅቦም መትደጋግ ወእግል ልተብዑ ለቦም ንዛም ወለለአትሐዜ ተዕቢኣት ወሰዳይት ክምሰል ገብአት እግሎም ሐቆለ ሐበረ አሰይድ ካልድ፣ እትሊ ለሐልፈ አውርሐት ለተአትናይት ማዕለላት ናይት እተይ ክምሰል ትረከበ ሸርሐ። መስኡል መሕበር ተዓውን መጀልበት ዓሳ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ እድሪስ መሐመድ እብ ጀሀቱ፣ ጀለቦት ዓሳ እብ መጃምዕ ላልሰርገል ወራታት ሰበትቱ እግል ራቀቦት ለገሽለት እበ ለፈግረ መምሬሕ፣ ለአስክ 10 መጀልበት ለጸብጠ ጅላብ ዐበይ፣ ዲብ ሐምስ ነፈር ለሰብዕ ለጸብጠ ጅላብ ነኣይሽ ህዬ አስክ አርበዕ ነፈር ክምሰል ልጽዕና ለአሰርጉሉ ወራታት ህዬ፣ መምሬሕ መትራያ መጅትማዒ ለተበዕ ክምሰልተ ሐቆለ ወድሐ፣ እንዴ ትፈረረው ሐቆለ አቅበለው፣ ለለአትሐዜ ፍሑሳት ወንዛም እንዴ አትመመው አስክ መዲነት ክም ለአቱ ገብእ ክምሰል ሀላ ወድሐ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ ገድገድ ምዴርየት ሽዕብ ከረም አውለት እንዴ ኢተአቴ ምን አካናት ውቁል ለልትደሬ ወሓይዝ አስክ ግርሆም እግል ለአቱ እብ ገበይ ፊራሮ ሕበር ለለአትሐዜ መዳላይ ወዱ ህለው። ለምን አወላይት ሳምን ናይ ወርሕ ማዮ ለአንበተ ፊራሮ ሕበር እብ ነሐር አዳም ወ89 ጽምድ አብዕረት ልትሰርገል ለሀለ ዲብ ገብእ አስነዮት ዐግምት አክረት እተ ክምሰሌሁመ አተረዶት 2800 ሄክታር ለከምክም ክምሰልቱ ለሐረስቶት እብ ድግማን ሐበረው። ህቶም እግል ኤሬና ዲብ ለሀበው ረአይ እሊ እብ መቅደረቶም ገብእ ለሀለ ወራታት ኦሮት ርቦዕ ምንላ እግል ልትሐረስ ለወጅቡ አርድ ሐርስ ሌጠ ለልአሰተ ክምሰልቱ፣ እግል ዝያድ አድምዖት ህዬ ናይ ማሽነሪ ሰዳይት እግል ተአትሐዝዮም ክምሰልተ ሸርሐው። መመቅረሃይ ሽቅል እዳረት ደዋይሕ ገድገድ አሰይድ አሕመድ ባርያይ፣ እብ ክሱስ ላልሰርገል ለሀለ ወራታት እግል ኤሬና ዲብ ለሀበየ ሐብሬ፣ መዓወነት ናይ ውዛረት ሐርስ ወእዳረት እግል ኢትትፈንተዮም ሐቆለ አትፋና፣ ዲብ ማይ ኡለ ወላባ ለሀላ እብ ጋብዮን ላትሸቃ ዐግምት ወብዕደት ብንየት ትሕትየት ሐርስ ለዐበ ክፋላ እብ ውሒዝ ሰበት ከርባ እብ ሻፍግ እብ ሰዳይት ማሽነሪ ለተለ አሳናይ እግል ልግበእ ዲበ አትፋቀደ። መሕበር ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ ዲብ ከደማት መአሰሳት ዓፍየት ለልውዕል አላት እግል ውዛረት ዓፍየት ሰለመ። ዲብለ መሕበር መስኡል ተንዚም ወሐብሬ አሰይድ መሐመድ ኖር እድሪስ እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለአላት ዲብ ሽቱትጋርት አልማንያ ምና ለሀላ ፈሬዕ ላትረከበ ክምሰልተ ሐቆለ ሐበረ፣ ውዛረት ዓፍየት ሰርጉልል ህሌት ወራታት እግል ልስነድ እንዴ ትበህለ ክምሰል ተሀየበ ወድሐ። ዲብላ ናይ ሰለሞት ዓደት ዲብ ፋርሜኮር መስኡል ተውዜዕ አድውየት አሰይድ ደስበሌ በርሄ፣ አህምየት ናይ እላ እበ መሕበር ምሔርበት ሐርብ ምስኩናም ለገብአት ሰዳይት ሐቆለ ሸርሐ፣ ክመ ለተአትሐዝዩ እግል መአሰሳት ዓፍየት እግል ትትካፈል ክምሰልተ አከደ። ለአላት ዲብ ሕክምና ናይ ልብ ላትከድም ማሺን፣ አለት በኔጅ ወዐመልያት እተ ክምሰሌሁመ አክትበት ሕክምና ላትከምክም ተ። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19፣ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ዝያድ 500,000 ናቅፋ፣ ዲብ እማራት ለነብሮ ህዬ ዝያድ 28,000 ደርሃም ትበረዐው። ተፋሲሉ ምን መሐመድ ጅምዕ መሐመድ ዑመር። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ዝያድ 500,000 ናቅፋ፣ ዲብ እማራት ለነብሮ ህዬ ዝያድ 28,000 ደርህም ትበረዐው። አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ክምሰል ለሐበረዩ፣ ሽኡን ዓዳት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት 130,247 ናቅፋ፣ ሸቃለ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት አቅሊም ግብለት 62,174 ናቅፋ፣ ሙደረሲን ወሸቃለ መድረሰት ደንበ ሰምበል 42,917 ናቅፋ፣ በዐል ፍንዱቅ ማይ ነፍሒ 20,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተዋብ ደወሪ ወንዋይ አዳል 20,000 ናቅፋ፣ ልጅነት ዐማር ዐድ ተክሌዛን 20,000 ናቅፋ ወእዳረት ደዋዬሕ ተማጁላ 17,000 ናቅፋ ትበርዐው። ሕድ እበ ሸቢህ አካናሲቶ መዲነት ከረን 13,000 ናቅፋ፣ መቅሕያት መዲነት ከረን 11,184 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሓጃት እስትህላክ መዲነት ከረን በሐሲስ 7,586 ናቅፋ፣ መአሰሰት ክያጦ ከረን ደዋዬሕ ባሕ ክልኤ 6,286 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋዬሕ ባዶብ ምዴርየት ሐጋል 4,986 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋዬሕ ዐዲ ፈለሲ 8,766 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋዬሕ ዐዲ ገዴ 6,000 ናቅፋ፣ ፍንድቅ አዝማሪኖ 10,000 ናቅፋ፣ ቀንዴል ኮምፒተር ቴክኖሎጂ 5,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ማርያም ጽዮን ደቂ ድግና ስካን አስመራ 5,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተው። እምበል እሊ፣ መሕበር መድሃኔ ዓለም ምፍጋር ጸሓይ ገጀረት ደቂ ዓራት ስካን አስመራ 3,000 ናቅፋ፣ ሕክምና አንያብ ዶክተር ዑመረዲን እብራሂም፣ ሪሻን አብርሃ ኤለክትሮኒክስ፣ መአሰሰት አሳነዮት ሰዓት ሰለሙን ሃይሌ፣ ወመሕበር ቅዱስ እስጢፋኖስ ድግራ ልብኤ፣ ዐዲ እንገፎም ስካን አስመራ፣ መሕበር ጋብር ቅኔ ሐየላ ስካን አስመራ፣ ክል ምኖም ከ2,000 ናቅፋ፣ ፓቼ ኤለክትሮኒክስ፣ ሲያቃት ዮዲት ገብረዝግሄር፣ ክራይ ቬሎ ቦቴክ፣ ክል ምኖም ከ1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሸቅየት መጎጎ ቃሽ ወልደርፋኤል ወልደ ገብረኤል፣ መጥዓም ደሃብ፣ ዳዊት ሚኒሾብ፣ ዝቤ ሸጣ፣ አልጋኔሽ ከበዴ፣ መሕበር ተዓውን መድሃነ ዓለም፣ ዐዲ ጉልቲ፣ ዐዲ ጭገንዶ፣ ክል ምኖም ከ1,000 ናቅፋ፣ መጥዓም ግደይ ወልደ ማርያም ከረን 386 ናቅፋ፣ ብዝሓም መዋጥኒን እብ አፍራድ ህዬ ዝያድ 15,000 ናቅፋ ብርዓም ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ኤሪትሪን ስካን ዱባይ 25,759 ደርህም፣ ስካን አቡ ዘቢ ህዬ 2,500 ደርህም በርዐው። እት ኢማራት ለነብረ መዋጥኒን ቀደም እለ 1,854,438 ደርህም ወ3,000 ዩሮ እግል መዳፍዐት ኮቪድ 19 ክምሰል ትበርዐው ልትአመር። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርየት አርበዕት አስመራ አሰይድ ወልዳይ ጎይቶም እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ አሰይድ ልቋስ ክዳነ ማርያም እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ወልደ ፍሊጶስ በላይ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ተስፋ ገርጊሽ በዕታይ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ጎይትኦም ሀይሌ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ሰብዕ ወሬሕ፣ ስላስ ገብረ ምካኤል እግል ሐቴ መአሰሰት ወአርበዕ ቤት ሰከን ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መሓሪ በራኪ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ኢትዮጵያ ተክሌ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስካን አሜሪካ አሰይድ ተስፋ ልደት መስፍን ምስል ጼዋሁ አሰይዳ አክበረት ቀሽ ተስፋ ምካኤል እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ኢጣልያ ለትነብር ዝፋን ምስግና እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ሙናድል ጎይቶም ወልደ ስላሴ ምስል ጼዋሁ ሙናድለት አይነ አለም እዮብ እግል ሐቴ መአሰሰት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ ተስፋ ምካኤል ገብረ መድህን እግል ሰብዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት ታፍላ ተስፋ ምካኤል እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሓከቦም። ምን አክባር ካርጅ ህዬ፣ ዲብ ሊብያ ፍሩራም ለህለው ቅዋት ካርጅ እግል ልፍገሮ እትሓድ ኤውሮጳ፣ ማሌ ዮም 10 ጁን እብ ደግማን አትፋቀዳ። መጣታይ ካርጅ እታ ዱለት እግላ ለሀላ ክላፋት ኬልም ክምሰል ሀላ እንደ ሸርሐ፣ ለእትሓድ እምበል ሽሩጣት እግል ልብጠሮ ክምሰል ወጅቦም ሐበራ። እትሓድ ኤውሮጳ እተ ለሐልፈ ወርሕ ማዩማ ሕድ ለሸቢህ ጠለብ ቅዱም ክምሰል ዐላ ለልትአመር ቱ። እምበል እሊ፣ እትሓድ ኤውሮጳ እግል አትሀድኦት ለረብሸት መትቃውመት ጀሃት ሊብያ እትፋቅየት አጠሮት ዘብጥ እግል ሊደው ቀደም እላ ጠለብ ቅዱም ዐላ። ዲብ ፍንጌ ዴሽ ሕኩመት ወመትቃውመት ቅዋት ገብእ ለሀለ ሐርብ እግል ልብጠር፣ አጠሮት ዘብጥ እግል ልግባእ ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ክምሰል ኢተዐወተ ለልትዘከር ቱ። ዴሽ ሕኩመት ሊብያ እተ እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመራሕ መሰልሒን፣ ከሳር አዳም ወአላት ለአጀሬ ክምሰል ሀላመ ልትአመር። ምናተ፣ አከይ መቅርሕ ናይላ ዱለት እብ ሐርብ ሐል እግል ልርከብ ክምሰል ኢቀድር ለሸርሖ ጀሃት፣ ጅህድ ዲፕሎማሲ ናይ መንጠቀት ወዐለም እግል ልደቀብ ለሐብሮ። እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ፣ እቅትሳድ እዲና ዲብ ሰነት 2020 እብ ዝያድ 6 ምእታይት እግል ልድሀር ክምሰል ቀድር ተቃሪር እቅትሳድ ጌሞም። ለገሽለት እተ ለመጽእ ወቅት ቅሩብ ሐቆመ ኢነቅሰት ለጌማም ጋብእ ዲብ ለሀላም ሐጎጋይ እቅትሳድ ዝያደት እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ሽርሕ ሀላ። እሊ ክምሰል እሊ ዲብ እንቱ ለሕማም ለሰብቡ መሻክል እቅትሳድ ዲብ ሰነት 2021 ቴማም እግል ልእዘዩ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ናይለ መጃል ሸርሖ። መነዘመት ምጅልስ ቅራን እቅትሳድ ዐለም ሐቆ ካልኣይ ሐርብ እዲና ርእይቱ ለኢተአምር መሻክል ማልየት እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር ቀደም እላ ሕዝርት ክምሰል ዐለት ለልትዘከር ቱ። ከሳር አዳም ክብድት ተጀረ ለህሌት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ መጥመጦሩ ዲብ እቅትሳድ እዲና እብ ቀሊል ልትጌመም ሽንርብ ተሐድግ ክምሰል ህሌት ለልትአመር ቱ። ቦኮ ሐራም ወናይ ደንጎበ ከበር። ስልሓም ሐሽምት ቦኮ ሐራም ማሌ ለሀ ዮም 9 ወርሕ 6 ዲብ እንክር ቅብለት ናይጄርያ እበ ለወደው ህጁም ሐድ ሰብዕ ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወሳእል እዕላም እግል ሰብ ስልጠት ናይለ ዱለት እንደ አሸረየ ሐበረየ። ዲብ መንጠቀት በሮና ለገብአ ህጁም አስክ እላም፣ ዕልቦም ለኢተአመረው አንፋር ክምሰል ተሓከረው ዲቡ ወዲብ ረአስ አላት ከሳር ክብድት ክምሰል ጀሬት ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተፍህም። እምበል እሊማ፣ ለመሰልሒን 1,200 ረአስ ምን ንዋይ ክምሰል ዘምተው ሰብ መአሰሳት ጀራዲን ሐበረው። ዲብ ናይጄርያ እግለ ስልሓም እግል ለአብዴ ዐመልያት ፋይሕ ወደ ምን መሀላ ዴሽ ናይለ ሕኩመት እብ ጀሀት ብዕደት ህጁማት እርሃብ ክምሰል ዜዳ ናይ ቅሩብ መተቅብለት ሸርሖ። ሐረከት ቦኮ ሐራም ምን ሰነት 2009 ዲብ ቅብለት ናይጄርያ እባ ወዲ ለጸንሐት ህጁማት፣ አስክ እላ አርወሐት ዝያድ 4,000 ነፈር ክምሰል ነስአም፣ ወዝያድ ክልኤ ሚልዮን ህዬ ክምሰል ትሸዐተረው ተቃሪር ሸርሖ። ዲብ መንጠቀት ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ ሐረካት እርሃብ ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላ ለልሐብሮ ናይ ቅሩብ መተቅብለት፣ ለመንጠቀት ዲብ ናይ ሕበር ሐርብ ሻምል እግል ኢትትበደል ፈርሀቶም ሸርሖም። ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዐድ ወካርጅ ዲብለ ተማም።